Бур асыв, эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Коми-Пермяцкӧй политехническӧй техникумись велӧтчиссез участвуйтісӧ акцияын и пӧжалісӧ блокаднӧй нянь. Юраліссезӧс бӧрйӧны одзлань, округ пасьта мунӧ местнӧй самоуправление пытшкын реформа. Локтіс кад бӧрйыны кага понда школа, ай-маммезсянь примитӧны заявлениеэз медодзза классэзӧ. Эта неделя вылын «Блокадный хлеб» нима патриотическӧй акция чулалӧ российскӧй регионнэзісь каррезӧт да посаддэзӧт. Кудымкарись Коми-Пермяцкӧй политехническӧй техникумись велӧтчиссез асьныс пондылісӧ пӧжавны блокаднӧй нянь. Коми-Пермяцкӧй политехническӧй техникумись учебнӧй мастерскӧйезсянь кыліс зэв ассяма нянь кӧр. Велӧтчиссез мастеркӧт первуись пӧжалісӧ блокаднӧй нянь. Календарись эта луныс пыртӧм тӧдчанаэз коласӧ. Ленинград гӧгӧрын фашисттэзлӧн кытш вӧлі орӧтӧм и дзимлялӧм. Ленинград блокадалӧн символӧн лоӧ пӧжалан нянь тор. Используются ингредиенты. Это мука ржаная обдирная, солод, овсяная мука, и также можно использовать кукурузную муку. В ней тоже много клетчатки и различных витаминов. Также можно было использовать для хлеба еще и жмых подсолнечника. Он также, в нем присутствуют белки. Люди пекли хлеб еще и делали клейстер, добавляли в муку молотые опилки. Ну вот, все, что было, все добавлялось. И выпекались лепешки. 526 грамм весит, но он остынет, он и будет полкилограмма. В принципе, хлебушек уже готов. Затем чуть-чуть остынет, немножечко дать ему остыть, затем уже можно разрезать его на четыре части. Раз булка у нас 500 грамм, блокадный хлеб весом был 125 грамм, значит, мы эту булку поделим на четыре части. Нянь пӧжалӧны не дрожжи, а закваска вылын. Пӧжасьӧ сія час гӧгӧр и шогмӧ нач мӧдкодь, нежели ӧннясяыс. Пым нянь невна лякасьӧ и шӧрыс лоӧ улькодь. Кӧр да чужӧм сылӧн нач мӧдік. Пӧжас ёна оз лэбтісь, а вот коркаыс шогмӧ бура. 125 грамма нянь тор велӧтіссез петкӧтӧны челядьлӧ, медбы быдӧнныс пешлісӧ блокадалісь кӧр. Кытшӧма шедіс сія дед-баббезлӧ. Пӧжалӧм няньлӧн составыс, конечно, буржык, но челядь казялісӧ ассямасӧ сразу. Мука другая, нежели сейчас, какой пекут, и соли тут практически нет. Очень такой, как клей этот хлеб. Тшыг годдэзӧ няньсӧ пӧжалісӧ производство вылісь чир торрезӧн. Эта йылісь и не только велӧтіссез висьтасисӧ челядьлӧ уроккез вылын. Преподаватели и студенты познакомились ребят с этой датой и рассказали о том, что и как жилось людям во время блокады Ленинграда. Ну и, конечно, каждый студент, каждый преподаватель попробовал частичку, кусочек блокадного хлеба. Россияын воинскӧй славалісь лун чулӧтісӧ тӧдчана. «Блокадный хлеб» нима акцияэз чулалісӧ быдлаын. Ирина Батуева, Денис Дульцев. Вести, Кудымкар. Патриотическӧй акциялӧн рамкаэз пытшкын карись улицаэз вылӧ петісӧ волонтёррез, нія сеталісӧ отирлӧ блокаднӧй нянь. Тӧдчана лун кежӧ отир понда пӧжалісӧ 125 грамма блокаднӧй нянь. Волонтёррез гӧститӧтісӧ морттэзӧс няньӧн и висьтасисӧ тшыг олӧм йылісь, Ленинградлӧн героическӧй дорйӧм да историяын повтӧм пример йылісь. Эта кадӧ сэтшӧм жӧ акцияэз коста блокаднӧй нянь сеталісӧ эшӧ уна каррезын да посаддэзын. Вот это 125 грамм хлеба, которые давали в Ленинграде на сутки людям. Мы тоже хотим в этой акции участвовать. Пожалуйста, вот, возьмите эти 125 грамм и расскажите об этой акции вашим детям, внукам и всем знакомым. Волонтёррез сеталісӧ нянькӧт карточкаэз. Ны вылын вӧлі гижӧм блокаднӧй Ленинград йылісь. Сеталӧм нянь символизируйтӧ гажтӧм, но героическӧй кадтор. Кудымкарись олісь Клавдия Коновалова ас вылас пешліс блокаднӧй кадсӧ. Сылӧн челядь кад усис курыт кад вылӧ. Кар администрацияись уджаліссез и велӧтчиссез шоныт кыввезӧн да кӧсйӧммезӧн гажӧтісӧ ветеранлісь сьӧлӧм. Кыдзи пыр ветеран понда тӧждісяна лоис эта луныс. Клавдия Коновалова ордӧ локтісӧ гӧссез памятнӧй лунӧ. Челядь да кар администрацияись уджаліссез поздравляйтісӧ ветеранӧс героическӧй лунӧн, козьналісӧ дзориддзез и памятнӧй адрес, карлісь юбилейнӧй альбом да шоныт кыввез. Стояли насмерть дни и ночи, забыв, что надо есть и пить, и не сдавались, надо очень в войне нам этой победить. Пока мы живы, помнить будем героев павших имена. Спасибо, милая. Это вам. Родные. Я вас обнимаю. Цветочек-то будет. Да, да. Положи. Давайте. Я вас обнимаю. Всего вам доброго. Висьталӧм кыввез ёна вӧрзьӧтісӧ ветеранлісь сьӧлӧм. Сія чужис Ленинградын. Клавдия Павловналӧ вӧлі 10 год, кӧр пондӧтчис война. Локтісӧ кӧдзыт тшыг годдэз. Во время войны в 6 километрах у нас фронт был. Очень близко. И в 42-м году видели эту бомбежку, видели, слышали, как самолеты, немецкий самолет, наш самолет летит. Землянки были около дома построены, землянки. В них прятались. А потом начались бои сильные и должны взорвать наше селение. И нас эвакуировали. Быдӧс кольччис тӧд вылын. И крышатӧм да джоджтӧм оланіннэз, и гӧрддзисьӧм, кӧда отсаліс тшыгувья. Клавдия Коновалова гӧрддзӧ ӧнӧдз, кыдз велӧтіс бабыс. Шуӧ, шуд, что сэк сылісь семья эвакуируйтісӧ, и ась месяц нія мунісӧ товарнӧй вагонын, но кольччисӧ ловьяӧсь. Я первый раз общаюсь с ветераном-блокадником. Это очень большой опыт для меня. Это незабываемое впечатление просто. Техникумын велӧтчӧм бӧрын Клавдия Коновалова шедіс округӧ, а сы бӧрын и миян карӧ. Сія уджаліс Кудымкарскӧй центральнӧй сберкассаын главнӧй бухгалтерӧн и шедтіс ошкӧм да уважение. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Пенсионнӧй фондлӧн управлениеись уджаліссез юӧртӧны, что февраль 1 лунсянь содӧ единовременнӧй денежнӧй выплатаэзлӧн размер. Размер индексации составит 3%. К таким категориям граждан относятся инвалиды и участники войны, ветераны боевых действий, ликвидаторы, чернобыльцы, последствий радиационных аварий, инвалиды первой, второй, третьей группы, дети-инвалиды, члены семей погибших или умерших ветеранов боевых действий. Размер ежемесячной денежной выплаты зависит от категории получателя гражданина, поэтому сумма индексации у каждого будет индивидуальная. Виль годын виль вежсьӧммез. Округ пасьта мунӧ местнӧй самоуправление пытшкын реформа. Кыдз чулалӧны муниципальнӧй округгезын исполнительнӧй органнэзлӧн бӧрйӧм, висьтасям одзланься материалын. Эшӧ 2019 годӧ Коми-Пермяцкӧй округись муниципалитеттэз пырисӧ реформаӧ, медшӧр мог кӧдалӧн — одноуровневӧй самоуправление вылӧ вуджӧм. Ӧні районнэз туйӧ лоасӧ муниципальнӧй округгез. Реформалӧн уджалӧм йылісь шыӧтчис округлӧн юралісь. Если раньше был муниципальный район со своим бюджетом и сельское поселение таким же бюджетом, то сейчас будет единый бюджет и единый уровень местного самоуправления. В этой связи с середины прошлого года были начаты мероприятия. Они завершились тем, что 27 октября прошлого года были избраны думы муниципальных округов Коми-Пермяцкого округа. А после того, как органы представительной власти были сформированы, началась работа по формированию исполнительных органов этой власти. Быд муниципальнӧй округын январь 23-ӧт лунсянь месяц помӧдз уджалісӧ конкурснӧй комиссияэз, кӧдна территорияэз сьӧрті бӧрйисӧ юралісьлӧн должность вылӧ конкурсанттэзӧс. Талуння лунӧдз квать муниципальнӧй округись куимын лоисӧ ни тӧдсаӧсь юраліссез, эшӧ куимын — Гаинскӧйын, Косинскӧйын да Юсьвинскӧйын — выборрез чулаласӧ талун. Избранным кандидатам нужно работать на благо жителей, для того, чтобы качество жизни улучшалось, для того, чтобы люди были довольны той работой, которую будут проводить эти главы. Татьяна Конюкова, Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Бӧрйыны колана школа позьӧ ӧнісянь ни. Ай-маммез, кинлӧн челядь локтан велӧтчан годӧ мунӧны медодзза классӧ, вермасӧ гижны заявление, медбы кага сентябрь 1 лунӧ муніс бӧрйӧм велӧтчанінӧ. Кытчӧдз пиэз ветлӧны челядь саддэзӧ, ай-маммез лӧсьӧтӧны колана документтэз да гижӧны заявленнёэз, медбы локтан велӧтчан годӧ кагаэз пуксисӧ партаэз сайӧ бӧрйӧм школаӧ. Первӧй классӧ примитӧм сьӧрті кампания пондӧтіс ассис удж январь 25-ӧт лунсянь. Быдӧссӧ локтан велӧтчан годын школаэзлӧн ыбӧссэз оссясӧ 480 первоклассник одзын. В первую волну заявления будут приниматься от детей, которые проживают на закреплённой за школой территории. Желающим отправиться в школу не по месту жительства придётся подождать второй волны. Она стартует 1 июля. Таво 50 первоклассник вылӧ лоас етшажык. Карись 3-ӧт номера гимназияын аркмӧтасӧ сизим медодзза класс. 1-ӧт и 2-ӧт номера школаэзын нёль классӧн. 8-ӧт номера школаись юралісь шуӧ, мый учӧт велӧтчиссезлӧ нія пыр радӧсь и видзчисьӧны ни нылісь ай-маммезӧс. Медбы медодзза классӧ примитӧм муніс перытжыка, эта понда одзлань лӧсьӧтісӧ быдӧс колана документтэз. Мы в основном работаем с двумя нашими детскими садами, с 22-м садом и корпус ещё 14-го детского сада. И на сегодняшний день в подготовительной группе там 88 детишек. Объявления вывешены, время указано, алгоритм сдачи заявлений родители знают. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Вӧрпиэз да вӧрпӧткаэзӧн туйӧ любуйтчыны Юрлинскӧй районын. Чигирно деревняын вӧр шӧрын фермер осьтіс мини-зоопарк. Это экструдированный корм. Он делается из любого зерна. Горт пода да вӧрпиэз понда витамина сёян Александр Пепеляев керӧ экструдерын ачыс, сідзжӧ кыдз и ачыс вӧрын лӧсьӧтіс ны понда места. Получается как кукурузные палочки. Это вот сделано все из кукурузы. Также добавляем туда и пшеницу, и ячмень, ну что есть какие, овес. Лоси любят больше овес. Бур сёянын и дозирайтӧмын эм успех. Здоровӧй подаӧс Александр быдтӧ только эта принцип сьӧрті. Уна вӧрпиӧс да пӧткаӧс сія веськӧтіс и сувтӧтіс кок вылӧ. Йӧрйис паськыт участок да керис сы вылын вольеррез. Ордчӧн Красотка да Ярик нима вӧввезкӧт татын олӧ вӧрмӧс Лаврушка. Майын сылӧ тырас 2 год. Одзлань сысянь думайтӧны босьтны йӧв. И очень полезное молоко. Лечит людей это молоко. Двенадцатиперстную кишку. Придает иммунитет это молоко. Или охотоведы, или кто-то, частные лица находят этих животных, птиц. И вот нам отдают их, мы их лечим. Лечим, выхаживаем и ухаживаем. Сідз, 10 год коста татӧн содісӧ обитателлез. Эмӧсь еноттэз, енотовиднӧй поннэз и хаски, кӧч да руч, быдкодь кайез и эшӧ уна сякӧйыс, кӧднӧн радейтӧны любуйтчыны челядь. Александр Пепеляев сетӧ видзӧтны и нельки вердны вӧр пиэзӧс. Эта коста оз дзугсьӧ безопасность сьӧрті мераэз. Татӧн и ош Тёма быдӧнныслӧ рад. Сійӧ соскаӧн вердіс и быдтіс Александр. Кормим каша, йогурты, яблоки, груши, виноград любит. Челядьлӧ ёна гленитчӧ мини-зоопаркын, нія локтӧны татчӧ быдлаись. Чигирно хозяйствоын лӧсьӧтӧны шоччисиссез понда бур база. Матын кадӧ быд вольер вылын лоасӧ пода да кайез ниммезӧн роч и коми табличкаэз. Эта организация даёт возможности увидеть тех животных, которых мы ни разу не видели. Например, бобра или медведя, которых не встретишь в городе или в деревне. Это такой мини-зоопарк, что для животных и для нас. Посетители очень радуются. Мне очень нравится этот зоопарк. Я думаю, здесь очень хорошо заботятся о животных, лечат их, дают им самое необходимое. Браконьеры убивают их, а здесь их лечат. Вӧрын оліссез йылісь тӧдӧны ни мӧдік регионнэзын. Фермер и одзлань думайтӧ зорӧтны да паськӧтны мини-зоопарк отир понда. Надейтчӧ, что радейтана удж одзлань пондас вайны сьӧм, а вӧрись мини-зоопарк лоас округлӧн достопримечательностьӧн. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Кыдз висьсьӧ сьыланкывын, хоккейӧ орсӧны дзир визыв да смев зонкаэз. Сэтшӧм вына команда эм и Кудымкарын. Миян съёмочнӧй группа ветліс том спортсменнэзлӧн тренировка вылӧ да тӧдіс, кыдз зорамӧны хоккеисттэз. Пасьтавны шоныт паськӧм, защита, киэзӧ перчаткаэз, юр вылӧ шлем, не вунӧтны клюшка, и вот том зонкаэз готовӧсь петны йы вылӧ. Кытчӧдз тренер оз адззы, быдыс босьтӧ шайбаӧн да вермасьӧ, кинлӧн унажыкись сьӧд гӧглян пырас воротаӧ. Тренировка вылӧ локтісӧ быд возрастся челядь. Ӧтиккес только пондӧтчисӧ тӧдсасьны эта спортлӧн видкӧт, а мӧдіккес не ӧтік год сьӧрна ни школа бӧрсянь котӧртӧны стадион вылӧ. Владислав аслас 8 годӧ вежӧртӧ, мый хоккей не кокнит удж, но чапкыны кытчӧдз сійӧ оз мӧд. Меня привёл сюда папа. Почему вот вы решили, вместе решили, да, что ты сюда придешь? Нет, он мне сделал сюрприз. Ты давно занимаешься хоккеем? Второй год. Получается, и противники не такие сильные, мне легко. Быдӧс пондӧтчӧ разминкасянь. Кыдз шуӧ тренер, абу разминка, абу спортсмен. Медодз керӧны кынымкӧ легкоатлетическӧй упражненнё, сы бӧрын обязательно растяжка вылӧ. Учӧтжык челядь повторяйтӧны тренер бӧрсянь, а ыджытжыккес тӧдӧны ни и вермӧны асьныс бытшӧма лӧсьӧтчыны орсан одзын. Ӧні позьӧ уджалышны шайбаӧн, группаэзӧн или жӧ параэзӧн. Зонкаэз сеталӧны ӧтамӧдлӧ пассэз, куталӧны да новйӧтӧны сьӧд гӧглян йы вылӧт. Тренерлӧн кыввез сьӧрті, хоккейын медшӧр колана качествоэзӧн лоӧны выносливость, сила да гибкость. Этатӧг йы вылӧ петны оз позь. Все приходят и стараются все делать. Я думаю, никто не выдержит, убегут, все разбегутся. А оказывается, есть еще мужское достоинство парней. Сложно. Хоккей — это игра такая. Без этого никак. Труд, труд и еще раз труд. И все работают. Дети, которые ходят сюда заниматься, мы ведь не только на льду, у нас подготовительный период очень длинный. Мы и бегаем, мы и прыгаем, мы и гимнастикой занимаемся, мы и в тренажерный зал ходим. Они как губка впитывают и растут, и у них все получается. Желание бы было. Вы любите хоккей? Кытчӧдз том хоккеисттэз лӧсьӧтчӧны ыджыт соревнованнёэз кежӧ, тӧдсасьӧны ӧтамӧдкӧт да велӧтчӧны бӧбӧтлыны соперниккезӧс. Быд занятие коста уджалӧны виль упражненнёэз вылын, аркмӧтӧны орсан ситуацияэз, медбы кужӧмӧн петны ныись да вайны командалӧ вермӧм. Но и быд тренировка помасьӧ кык команда коласын орсӧмӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар.